mshangiriya mafudjari, warirwe hitswa, warangamize, warirende hindru shitswa hindru, halafu mkentsi harumwa ze réseaux, mdru amba ukaya wandru ngwarenda wenayi. No, tsi nde namna yinu. Zinu ndezo yabidi ridjo zamba. Pvo ritsodjo shinda rapariso wandru, radipva, lazima ridjo zamba. Lazima rimweshelezizeni, ya ukana yinu tsi haki, ngamrangamizao, ngamridjuruhuo. No, ala kulli hali. Eka ipasa, nganyina wandru, mdjo wa défendre, ba ngarambao ze ndrongoo zinu. Pvo ngena mke madhwamana. Hayina pvahanu mdjo uriparisa na mrirwe hitswa, ka nde hali iyo. Sha ho zamba ngaridjo zamba. Mpaka zibadili. Ndapvo mlomba, rilomba. Mrenge ntsi yahatru, muifanye mateka. Ha? Mritaha harumwa ze teya za barindi. Pvoko ntsi yahatru Wangalizi watukufu, mridungao harumwa ze ndziya za ulimengu, ntsana salamu hodju yahanyu. Karibu hau ze ntsosa zinu rambe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi wananya watukufu, mdjihundrao pvondze, na nanyi mdjihundra hunu ndani, ngarambao he namna yinu. Si wana wa Komori, si maraya wa Komori, kao ye ntsi yinu, yinu yahatru si nanyi. Ye ntsi yinu, yinu yahatru si nanyi, epvo ngeridja, rilaani ezilapvo zahe mwananyasi mtukufu Ali Msa. Ya ukaya, epvanu ye Ngazidja, ikausiuha. Epvanu ye Ngazidja mkausiuha. Era isi midji mingapvi yahenda, yarwa horiho. Zitsona zilapve. Sha o usiku wa leo yinu mdja msimbishiya le suala la Ali Msa, ya ukaya ngamumlapvao, baada ya mufuti. No. Narikubali bo wa Komori ya ukaya, Ali Msa, woyi mdru wa nombwana za kisiasa. Mufuti woyi mdru lo harumwa siasa. Pvanu Ali Msa, eka heshelezeza mufuti, woyi haka umweshelezeza ha siasa. Hauka Ali Msa, haka urongoza mdru wa siasa, sha kadjaka urongoza mufuti. Hauka mufuti, lazimu udjinikeshe oshahaho. Uri amini ukana we mufuti. Epvo nge kwezi, wa Komori, ngarilaaniyo zifungo, ngarilaaniyo zilapve za Ali Msa. Wa Komori, narikere dhidi ngosi, kayina udjo ukiri, pvake wandru, wake djumwa ridjuruhu, mufuti ngawe yapvo. E mwana hatru Fayina ho mdjini Membwadjuu, haviolewa, haulwaya, mufuti le suala ilo ulirongoa hulamba ndrongweni. Ngasina mwananyasi Mashori Bapale, haulwaya, hadzihwa na madzi, mufuti zo wamba ndazi. Ngasina mwananyasi Gazo, ngasina mwananyasi Feswali, Mutwi. Ha, wandru wao waulwa. Ye mufuti le suala lahaho, hulamba ndapvi, ulaani funda upvi wa ulaani. Sha mkantsi ya ukana, eke sukari ne mba mkatre yahanyu, ngehe yao, yapvo kamna hona ndrongoo zendao. Ngamdjo shangiriya harumwa yezi, idjuruhuo. Sho wa Komori wangamia wontsi piya kamtsina wakati nge udzima. Riwono juzi, ye Kur'ani ya Mnyezi Mungu irengwa itsitswa bange, harumwa le siwa la Mwali. Ye mufuti zo wazilaani ndazi. Ye mufuti zo wazamba ndazi. Epvo nge ngarimwambiyaoni. Ye Ngazidja yahatru, kayina udjo ukiri, ka ngarimwambiyaoni ukaya. Eka le suala la Ali Msa, lila, mkahenda mwende mwafanye zilapve. Ili Ali Msa yapvoheze nvuu, basi ngarimwambiyaoni ukaya. Ila ndo wakati mwaka urinika ze nvuu dingosi. Haukaya, eka ipasa, zinu rambao, ndo uka ngamwandzo mwende mwalapve ye midji yahatru, na mwende mwalapve ye midji yahatru, kwa tabu. Sha eka ipasa mrilapve, inu hanywa hanywa. Eka mwamba mrilapva sitsodjo mlapvani. Ndapvo mlomba. Ka notabilité ilo harumwa ye ntsi yahatru inu. Notabilité yakantsi ha udhulumifu. O wana ngwaulwayao, wandru ngwafungwao bure. Ze mali za daula ngazirapvwao. Ze ndrongoo izo kamtsushindo hima mwazilaani. E mafundi wa dini, wamba wo mafundi. Sha ndapvo yakaridjo kana mafundo. Ze ndrongoo izo, ngazifanyishihao harumwa ye ntsi yahatru inu. Kwa wakati nge udzima mwadjuha mwazilaani. Riwono e fundi watru mtukufu, fundi Aburukana, wakati yaoneso ke misihiri ibulwa. Mafundi ndanyi, tsi nde mafundi, tsi mufuti, mwadjuha mwaonesa le suala ilo kaya, fundi Aburukana ngena haki. Sha nyontsi pia msinisho. Baada ngamuhundrao mkatre waho, o wana hanyu. Ala kulli hali, si karina ukubali, inu nde ntsi yahatru. Ngariaminiyo ukana, hena wandru wadjoka ngwaridjuruhuo, ngwarangamizao. Izo ritsodjo, pvo ritsodjo shinda rawaparisa, radipva, zinu nde zabidi rambe, si mashababi wa maraya wa Komori. Pvo nge ngarimwambiyaoni, ya ukaya ridja rilaani ye zilapvo zalapvwa ye mtukufu mwananyasi Ali Msa. Ya ukaya ngaruhwambiyo ukaya bo mwananyasi Ali Msa, ye mbwana nezidi. Ye mbwana nezidi. Beka wakawono ukana ngwaulapvao ili wapvuwe ze nvuu, basi apvaha rindja ze nvuu. Ngarimwambiyaoni, nyi notabilité yahe midji yahatru, ngamdjodjo ukaya iho mdolapva. Eza he ngamdjodolapva ye midji. Sha eka mwamba mrilapva, si ritsodjo mlapvani, ha ukaya inu hanywa, hanywa harimwambiyaoni. Epvo nge, si karina upva mndru nafasi harumwa entsi inu. Hena mndru yakantsi, yaudjuruhu le twaifa, yauridjuruhu si maraya, ya hangamiza wana hatru, kaka mtsudjuse zitswa, mwalaani zitrendwa zidziro ziriyo harumwa entsi yatru inu, basi karina humbani nafasi. Na mkene miharuma yanyu iyo mdolapva, ba ngamhundra wemba sukari nemba mkatre hanyu, sha ngarimwambiyanu ukana pvanu razingara, pvanu rizingara, nasi karina upvuliliya. Si mashababi wa Komori, ngarambao ikao ridjitolea ze nafsi za moyo zahatru, inu nde ntsi yahatru, inu nde ntsi yahatru, mbaba uwakantsi yalele mwana, eka mbaba ngukontsi nguzayo mwana, yamlele, yarudi yake djumwa humdjuruhu na humrwa hitswa, yapvo esa yo kapvatsi ubaba. Pvo nge ngarimwambiyaoni, nyi wandru mwakwenda mwende mwalapve e mwana hatru Ali Msa, ya ukana karitsi ndanyi, wala karina uka ndanyi, ha ukaya omdji wa Mbeni, ye omdji wa Mbeni, raisi hadeziwa, mulapva, omdji wa Mkazi, raisi harwaho riho, izo mwafanya ndazi, oka lelo pvanu nyinyi mkantsi ukana ngamkadamizao ye midji mititi. Si nde hali inu. Basi ngarimwambiyanu ukana pvanu, opvahanu razingara, rizingara, opvanu raksalere, raksalere, mpaka entsi yatru nge badiliyao. Eka ngapvo mbapvi za wandru wadjo uharumwa ze réseaux zinu, wandru wadodjibuliya wandru, ya ukawa waongoziwa, ha uka kapvatsi mndru yade aparodeziwa. Ngwaongoziwao, eka kamtswandza waongoziwa, ba izo warendao ngamwonao ka zombi, mkawaneso kaya. Mufti hadeziwa, ila tsi kisilamu. Muhammad Ahabudu hende Farantsa holelwa madjoyi, ila tsi kisilamu. Sha Muhammad Ahabudu hakantsi yapvo wakati yaka procureur, ya djumwa udjuruhu wana hatru, djumwa hangamiza. Heni yakana haki yatsuka hihundra. Ye mwananya, ye mwana hatru Faina, mmono eza mhundra. Muhammad Ahabudu akaya pvo, eza djiri hindri. Hata hapvasa kwa Mkomori ulo makini. Ha? Neze ndrongo zila. Halafu izo ndizo mwamonesa ukaya izo tsi haki, sha mshangiriya mafudjari. Warirwe hitswa, warangamize, warirende hindru shitswa hindru, halafu mkentsi harumwa ze réseaux, mdjo amba ukaya wandru ngwarendao nayi. No, si nde namna inu. Zinu ndezo yabidi ridjo zamba, pvo ritsodjo shinda rapariswa wandru, radipva, lazima ridjo zamba. Lazima rimweshelezizeni, ya ukana inu tsi haki, ngamrangamizao, ngamridjuruhuo. No, ala kulli hali, eka ipasa, nganyina wandru mdjo wa défendre, ba ngarambao ze ndrongo zinu, pvo ngena mke madhwamana, haina pvahanu mdjo uriparisa na mrirwe hitswa, ka nde hali iyo. Sha ho zamba ngaridjo uzamba, mpaka zibadili, ndapvo mlomba, rilomba, mrenge ntsi yahatru, muifanye mateka, ha? Mritaharu mweteya za barindi, pvoko ntsi yatru inu yatru si nanyi, ndapvo mlomba. Basi ngarimwambiyaoni, ya ukana mrentsi ye marisiza, na mrentsi mbapvi za ndrongo za batwali. Be mwananyasi Ali Msa, ila tsi nde zadjo kotsongeza ya pvuheze nvuu. Kinyume, ngarihimi ho dingoni, ngasi ngazi. Bo Ali Msa, ngasi ngazi ho dingoni mwawe. Hasibabu nde ze fikira uzambao. Riamini ka eka ipasa o milapvo wadjo ka ulapva, izo nde zidjo ka ubadilisha ye ntsi, ahlan wa sahlan. Sha eka ipasa e mbapvi za milapvo za hanyu izo, za milapve, eka ipasa mlapve wandru, no wandru watsitekeleze ezi rihundrao, basi na mke djumwa ulapva, ba izo karitsina haja nizo, hasibabu ya ukaya si izo rilo na haja nizo, ndo eka entsi yahatru iwaswili sawa ne zentsi, wandru wake harumwa amani, wananyasi walo Ulaya wadjuwe wadje ha nafasi, hauka mmono pvanu ralembeleya, ko Mkomori uhundro mbe ndru hali, hasibabu nde maesha madziro yarema, nano wananyasi watsokubaliwa wadja harumwa entsi yawo. Wonge sisi maraiya, si mashababi ya udja ridjeri lani ezilapvo, nasi karidjazikubali. Karidjazikubali. Eka nyi wababa wahe Ngazidja, si mashababi wahe Ngazidja, karidjazikubali ezilapvo izo. Wonge ritsoko djarimwambiyeni ukaya ridjeri laani, ya ukaya rimwambiyeni ukaya eka ipasa ezilapvo za Ali Msa zila ndizo mwakafanya ili yabaye hanywa hahe, ngarimwambiyeni ukana mrimvuza bure, na mwende mwatsahe owadjoka utowa zebahasha wamlipveni. Sha ngarimwambiyeni ukana opvanu ramzingarani, rimzingarani, karitsiwona wola, karitsina woyi. Sho pvanu ramzingarani, rizingara mpaka entsi yatru iredjeyi ha madezentsi, iredjeyi ha usalama, iredjeyi ha amani. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.